Quay đuôi luôn. Quay đuôi, nghe thuộc, nghe màu bạc. Đah kơi lươn quay, tao quay đah mây nhỉ? Quay bơkih, bơkih ya lah. Cái đah mây ñu quay, ta đah kơi lươn quay, bơ̆n phara nhỉ? Ih, ră glai brĕ brĕ anai. Bạc đấy. Yang quay đah kơi hê. Ê, đah mây. Vậy. Nè, quay, quay phara em. Cái quay lơ, cái quay trôi thăm nè. Ih, ră glai hloh anai. Quay. Nè, bơ̆n yŭ tơlơi bưp rui rua ñu. Ih, ya, Pak. Ta mĕ ta. Ñu ta ră glai anai ta. Bơ̆n anai, anai, ră rui rua ñu pơ anai, anai. Ră čuh anai, ră čuh anai, mơ̆ plơi. Mơi adơi ƀing bơ̆n mơ̆ng plơi Wel dih, ñu ră ngui rui rua plơi Ning. Ƀing ih năng brơi lu hŏ. Anai, anai. Pơgih đi hŏ anai. Rui ñu anai, rui plơi Wel. Rui dah. Anai, anai, jut tui ñip yang. Wai, kơ anai mơ̆ kah? Kah, kah. Ƀing anai, ană ƀing, ƀing anai, ayam mih, ayam mih ñum. Tơkăt, tơkai. Thì đuôi như là Ƀing anai rui ñu mơ̆ng plơi Ning anai, anai rui ñu pơ anai. Anai anŭn kah plơi Wel, rui ñu plơi Wel dih. Dŏ amăng lĕ ñu anai, ñu mlâo ñu, ñu anai. Anai mơ̆. Anai kơ YouTube Wel. Anai, idol anai. Idol Wel anŭn dah. Idol TikTok ƀing bơ̆n anai. Dŏ, dŏ, dŏ. Ê, dŏ. Khăp tip ƀai, khăp tip ñai, bơ̆n. Ƀai ơi. Khăp tip ƀai. Yang khĕt ñai. Tip mơ̆, tip. Ƀai tip. Đa ha. Đa. Bơmơak. Ƀuh mơ̆n anai, ƀuh gih anai. Lĕ ƀuh. Mơ̆t, mơ̆t. Arăng lĕ mĕ wơ̆t đa. Dah dai mơ̆n dah. Mĕ anai ha. Ñu lĕ. Anai, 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 hyu, tuñ kŏ. Kŏ lah, tuñ, pô anai anŭn tuñ yip, yang ya, pô anŭn, pô jak mă. Yip lara ñu tuñ.